Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмг Таңһчин олна хүүвин делегац Анатолий Козачкон һардврт Әрәсән өмн үзгин 38-гч конференцин көдлмшт орлцҗана. Адыгейн Майкоп хотл балһсур Әрәсән 12 регионмудас болн Абхазияс депутатнр ирв. Көдлмшин йовудт Әрәсән өмн үзгин депутатнр йосна седвәрмүд болн государственн йосна олн төрмүдәр орҗ ирдг сурврмуд хәләв. Энүнд социальн дөңгин, балһс тосхлһна үүлдврин, селәнә эдл-ахуна, гер-бүлин йосна төрмүд босхгдҗана. Хальмг депутатнр дөрвн седвәр, эдн дунд Әрәсән алвна кодекст орулх хүврлтс болн салу янзин иргнмүдт социальн сурврмудар дөң күрглһнә сурврмуд босхв. Хальмгт Әрәсән арһлачнрин өдр темдглгдхмн. Байрин өдр темдглһнә йовудт ирх долан хонгин хөн сарин 22-ас авн хөн сарин 27 күртл бизнесин элчнрлә төлә олн зүсн керг-үүлдврмүд давхмн гиҗ брифингин орлцачнр зарлв. Хальмгин экономикин болн хулд-гүүлһнә министрин дарук Санал Кикеевин келсәр, арһлачнрин долан хонг бәәрн брендин чинр Хальмгт өөдлүлҗ, регионд цааранднь бизнес делгрүлхд сән таал тогтах. Зурад семинармуд, конференцс, вебинармуд, тренингүд болн нань чигн соньн тоот бәәнә. Дәкәд болхла онц орм Хальмгин бренд хөн сарин 27-ла бичкдүдин үүдәлтин бәәшңгин өмнк талвңд давх ярм һәәхүл эзлхмн. Бәәрн арһлачнрас 10 эрлһс орв. Орлцх саната улс эрлһсән өгч чадҗана. Арһлачнрин долан хонгиг таңһчин экономикин болн хулд-гүүлһнә министерств болн региона «Мини бизнес» цутхлң белдҗ давулҗана. Хальмгин селәнә эдл-ахуна министерств болн Дагестана селәнә эдл-ахуна болн хот-хоолын эдл-уушин министерств хамцу үүлдврин бооцад һар тәвв. Эн бооца Каспийск балһснд давсн Әрәсән 23-гч тохма хөөдин болн ямадын һәәхүлд тогтагдв. Дәкәд болхла Дагестанд давсн пленарн сүүрт Хальмгин селәнә эдл-ахуна министрин цол цаг зуур дааҗах Тимур Гаваев таңһчд хөд өсклһнә туст тогтсн бәәдлин тускар келв. Эн җил Хальмгт хөд өсклһнә кергиг делгрүлхин төлә шаңһ дөңнҗ 150 сай үлү арслң мөңг йилһв. Дәкәд болхла хамцу үүлдвр тогталһна бачм төрмүдин сурврмудар холдингин генеральн директор Владислав Акуловла күүндвр давулгдв. Компаньсин баг немш така, нуһсд, хөд өскч эд-бод кедг, үс эд-бод кедг төсвс күцәҗәнә. Элст — Арзгир — Минеральные Воды автозамин тасрхад келн-улсин «Әәмшг уга сән чинртә хаалһс» төсвәр ясврин көдлмш давҗана гиҗ региона тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахуна министерств зәңглҗәнә. Подрядн организац цуг хаалһд термдлһнә көдлмш давулв. Ода болхла түүҗ авлһна, асфальтогранулят болн үүрмг чолу хольҗ, утн болн зөрү хаалһиг тиилһҗ, услҗ, дора бәәх девскр батлһна көдлмш давулгдҗана. Дәкәд болхла хаалһин хаҗуд бәәх төмр бетонас кесн зогсалмуд цуцҗ, көлгн йовудт хаалһар болн хаҗуд усн гүүдг цорг, хаалһин онцг кец батрулһна, автобусн зогсалмуд, автопавильон, хаалһин темдгүд болн хаалһ дахулҗ тәвдг темдгүд кегдҗәнә. Таңһчин Жемчуевин нертә нейрохирургин әңгин эмчнр күнд гемтә күүг эмнв. Эн толһан экнд кедг шин мечлһ олзлсн учр болҗана. Толһан экнд бәәх гематомиг эндоскопическ эв-арһ олзлҗ авсмн. Нейрохирургийд эн өөдән чинртә ик нәрн керг гиҗ тоолгдна. Толһад кесн нүкәр төмр клипс тәвҗ, эвдрсн цусн хаагдна. Иим операц келһн ик дааврта керг, юңгад гихлә цусн экнд буух әәмшг бәәнә. Болв чигн эмчнр энүг сәәнәр кев. Ода эмнлһ авсн улс сән болҗ герүрн больницас һарв. Сойлын министерствин болн туризмин көдләчнр һардач Саглара Тюрбеевала хамдан Баһ Дөрвдә районд одв. Энд района һардачин цол цаг зуур дааҗах Батыр Джикеевтә келн-улсин «Сойл» сойлын бәәдл зураһар тосхгдҗах бичкдүдин искусствин школд одв. Энд тосхлтын-монтажн көдлмш төгсәх сурврмуд, дәкәд болхла ирх технологическ оборудовань углһна төрмүд хәләгдв. Тюрбеева объектд давҗах көдлмшин чинр үнлҗ, социальн объект зуралсн цагла эдлврт орх зөвтә гиҗ тосхачнрт дәкәд нег темдглв. Таңһчин сурһульчнр болн оютнр «Арт-Профи Форум 2023» көдлмшин өслтин ярмд хурв. Сурһульчнрт региона сурһулин профессиональн учрежденьст ямаран белдвр авч болхиг үзүлсмн. Бүрдәһәчнрин темдглсәр, эн талвң сурһҗах баһчудт эврә эрдмән, болмҗтан делгрүлх таал тогтаҗ, көдлмшин эрдм болн эрдмин чинр өөдлүлх, баһчудыг ода цагт некгдҗәх эрдм дасхд сурһульчнрт, оютнрт бийдән кергтә эрдм олҗ авхд нөкд болхмн. «Арт-Профи Форум» төсв 2021-гч җиләс авн бүрдәгдҗ, баһчудыг, сурһульчнриг, оютнриг эн цагла керглгдҗәх эрдм дасх гиҗ давулгдҗана. Форумин «Музей профессий», «Реклама-презентация профессий» янзар давсн марһанд баһчуд орлцв. Дәкәд болхла оютнр сурһалин лекцс, квиз болн бизнес-семинармуд давулв. Батыр Басанговин нертә келн-улсин театрт Хальмг Таңһчин сойлын ачта көдләч Клара Сельвина бичсн «Как я стала министром» дегтрин презентац болв. Түүрвәчин келсәр, эн дегтр бичхд ик көдлмш болн чидл орв. Болв цуг эн дегтрт орсн ухан-тоолвр хальмг литературин тууҗд оньдин үлдхмн. Дегтрт түүрвәчин җирһл үзүлгдҗ, энүнә хаалһд бичкн болн баһ цагла харһсн дәәнә, тууврин болн Хальмгин босхлтын цагин тускар келгдҗәнә. Сойлын министерствин элчнр, Ленинградын государственн көгҗмин болн кинематографин институтд хамдан сурч йовсн нәәҗнр түүрвәчиг дегтр барас һарсн байрла йөрәв. Ода спортын туск зәңг. Адыгей Республикин Майкоп балһснд 13-14 наста болн 19-22 наста спортсменмүд дунд Өмн федеральн округин марһан боксар давв. Хальмгас Балзановин нертә олимпийск резервин школын сурһмҗлачнр орлцв. Мана спортсменмүд сән үзмҗтә һарв. Данил Скворцов 67 кил күрәд уга көвүд дунд һурвдгч орм эзлв. Тимир Черняев 52 кил күрәд уга спортсменмүд дунд хойрдгч орм авв. Эльдар Хараев болхла 57 кил күрәд уга спортсменмүд дунд негдгч ормд һарв. Эльдар Хараев Московск областин Серпухов балһснд давх орн-нутгин марһанд орлцхмн. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Амрлһна өдрмүдән сәәнәр давултн. Көдлмшән би иигәд төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.